Somos los ciclos del tiempo, somos energía en movimiento, somos fuego, somos tierra, somos agua y somos viento. Chi ruwach i rinimq'ijiik taqe aj ayu'il tinamit chi rujunsuut wach ak'al, inqak'am chaloq kiib' ixiib' q'orik aweh taq ajwal wach chi qeh hoj mayab' Poqomchi'. Qak'oleej taq qawii' eh qawa'riik eh qak'uhtaaj ta naq keh qak'uun qixq'uun ruholwachiil i kikanaa' chaloq qeh i qamaam qati't, ru'uum re' keh aj k'uhtuneel taqe i qal kab'iij. Pan qawii' i hoj aj ayu'il tinamit nkan oon wilik i qaq'orb'al, qaso', qawa' qahaa', qakojb'al eh re' taqe qakamaj je' rukab' i keem eh tik. Ma' nqayeew q'ab' chi ne nsahchik wach. Qakoj taq i qaq'orb'al, i qaso' chajaj pa' ye'aab' ne qojwih'ik wii', ma' awach ta ne npitwik oon ne nq'etwik chi qawach kikojariik. Re' rutijiljiik i tz'ihb' eh ilhujinik pan qaq'orb'al chi manlik wach, i ruyeew q'ab' qeh runab'jiik runimaal rub'ihomaal paam i qaq'orb'al eh re' wili i ruteh riij na' qawach reh runab'jiik paam i qawa'riik oon qawii' i hoj aj Poqomchi'. Ma' nqaq'eb' taq qawii', ma' qojk'ixoq taq ru'uum, qakowb'isaj la' taq wach, qak'uhtaaj taq ruholwachiil i qawii' eh qab'anooj i hoj aj ayu'il tinamit. Xa aha' pa' molaab' oon ex molaab' ne qojwih'ik, ne qojponik oon ne qojkamanik wii', naqoj kik'ulum pa rusuqkilaal eh nakiyeew ruloq'il qaq'orb'al, qaso' eh qawi'ilal. Qak'am taq qiib' pan suqkilaal, qapuhkaaj eh qakowb'isaj wach qawii' eh qaq'orb'al i hoj aj ayu'il tinamit. Qojq'oroq taq pan qaq'orb'al, ma' qojk'ixik taq ru'uum. Re' wili qehtalil ri nqak'am pan qakik'eel, ri nqak'am pan qib'otz'al, re' wili qawi'ilal, re' wili qehtalil chi rujunsuut tinamit wach ak'al.